ခပ်ပျဲထံးခပ်ဘၢ လဝ်ဝၢၣ်ဃ့လ့ဖၢၣ် ဘၣ်ထုးဘၣ်ဒါခီ ထံဃူထံးဘျ့စဲးအသိး သုးခီစဲးကဘၢယုၢ်လ့ဒုးစဲးအကၠီ ဘၣ်ထဲးသံအီၤ 12 ဂၤနီၣ်ဂၤ. ခပ်ပျဲထံးခပ်ထၢဝဲယၢ်ဘၢ ဘၣ်ဒါခီထံဃူထံးဘျ့စဲးအထိ သုးခီစဲးသုးမိၢ်ဒဲး အဝ့ၢ်သံးအဖၢၣ်လၢအဖုၣ်ဂီၤလၢဖၣ်အကၠီ ဘၣ်ထုးမၤသံ 23 ဂၤအသိး ကဘၢယုၢ်ဒဲး ဂဲၤခွဲးလၢၢ်စူၤအကၠီ ဘၣ်ထဲးသံအီၤ 12 ဂၤနီၣ်ဂၤ အဲၣ်ဒိးယုၢ်ထွံၣ် ထံခဲငဲးထီၣ်ပူၤခရၣ် AAPP လါစတ့ဘၢၣ် 23 သၢနီၣ် ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ယၤထါဝဲနီၣ်လီၤ. စဲးအကၠီယီၤနီၣ် စးထီၣ်လၢလါစတ့ဘၢၣ် 11 သၢ ထီၣ်ဆူလိာ် 22 သၢ 12 သၢအဖၢၣ် ထံဃူထံးဘျ့စဲးအထိ ကဘၢယုၢ်ဒဲးသုးခီစဲးလ့ခွဲးလၢၢ်မ့ၣ်ဖီဂီၤ ဘၣ်ထဲးသံပူၤလၢဖၣ် စဝံးစနါနီၣ်လီၤ. ထံးခပ်ထၢဝဲယၢ်ဘၢ ထံဃူထံးဘျ့စဲးလၢဖၣ်အကၠီ ပဆါသံအီၤ အဆံးအယၢ်ဂီၤ ထံပူၤခမျၢၢ်လၢဖၣ် အဂ့ၢ်အဃၢၤ ဘၣ်ထုးဂၤဂီၤအီၤလၢ်နၢ် သုးခီစဲးနီၣ်ဘိ အဝ့ၢ်သံး ဘၣ်ထုးမၤန့ၢ်လဝ်ဝၢၣ်လၢဖၣ်အီၤ ကဘၢယုၢ်ကစၢ် ဃုာ်ဒီးမၤလ့ဒုးစဲးဝ့ၢ် အဘျဲးဘျဲးနီၣ်အကၠီ AAPP လီၤသိးပသ့ၣ်ယၢ်ဘၣ်နီၣ်လီၤ. လါစတ့ဘၢၣ် 24 သၢ မုၢ်နံၤသးအိၣ် ကိးကၢၢ်သုးမိၢ် MNDAA မၤန့ၢ်မွဲး လါၡိဝ့ၢ်ဖၢခိၣ်ဘၢ သုးခီစဲးနီၣ် ကဘၢယုၢ်ဒဲး ဂဲၤခွဲးလၢၢ်မ့ၣ်ဖီတၢ် ပိာ်မုၣ်ကဂၤ ဘၣ်ထဲးသံအီၤ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နၢ်အီၤ 15 ဂၤနီၣ်ဂၤ လဝ်ဝၢၣ်ပူၤသ့ၣ်လီၤသိးပသ့ၣ်ယၢ်ဘၣ်နီၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆဲးစဲးအကၠီယီၤနီၣ် သုးခီစဲးယီၤ လဝ်စဲးစဲးထဲးနၢမ့ၢ်အ့ၣ်ဂီၤ အဝ့ၢ်သံးနီၣ် ယွၤလၢလဝ်ဝၢၣ်ခမျၢၢ်သ့ၣ်ဂီၤ ဃုာ်ဒီးမၤစဲးဒုးစဲးယၢ်နၢ်ကၠၢ်အ့ၣ်အကၠီ ချဲးတ့ၢ်ပဒၢၣ်ထဲးနီၣ်လီၤ. လါစတ့ဘၢၣ် 23 သၢ AAPP စရၣ်အသိး သုးခီစဲးမၤန့ၢ်စီၤမၢ်အထိၣ်ဖၢယီၤ ထံးခပ်ထၢဝဲယၢ် ဃုာ်ဒီးမၤဝဲဝး democracy ပူၤဂဲၤဒဲး ခမျၢၢ်ပူၤအဂၤ 5688 ဂၤ ဘၣ်ထုးမၤသံနီၣ်အကၠီ ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ယၢ်သိးပသ့ၣ်ယၢ်ဘၣ်နီၣ်လီၤ.